K'aleen eh suqkiil k'uxliis aweh taq was nuchaaq' jarub' wilkaat taq pa ruman i Poqomchi' Molaab'. Yu'naak nqak'am taq chaloq aweh kiib' ixib' b'iral chi riij nik' wach ojik i rub'an rukorsjiik rupatil i Poqomchi' Molaab'. Re' b'iral wili nariye'em taq aweh i k'amal b'eeh reh i Molaab' Jaaw Ricardo Morán Bin. Nqayeew b'iral nik' wach nooj loq'laj qapaat re' naqawih'ik wii' on nariwih'ik wii' i Poqomchi' Molaab' eh aweh taq chawunchelaal was taq nuchaaq' hat-taq aj Poqomchi' eh je' wo' taqe rikomonil re' kitz'ihb'aam kiib' pa riman re' i Molaab' Poqomchi'. Eh yu'naak re' k'isiin chik ma' nponik i runahtil naah eh chi riij aj chik taqe re're', re' taqe i naah narikojariik maje', nkiq'or taqe qajkamanoom chi iraaj wo' na chik ixib' oq poh, nki taqe nkiqajaaw narikuxik wach i haab' wili eh ayu' chik nakoj araqam taq rihaab' jenaj, naqaraqam taq qiib' chi qunchelaal maj re' wili ma' re' taqe hoj, hoj kamanoom aweh taq chawunchelaal hat-taq rikomonil Poqomchi' Molaab' eh je' wo' taqe quch aj poqon, atoob' ta ma' re' rikomonil taqe maj pan rib'ihnaal Poqomchi' Molaab' eh je' wo' pan kib'ihnaal taqe quch aj poqon re' nakicholem kiib' ritz'ihb' eh q'orik pan qaq'orb'al. Suqkiil k'uxliis aweh taq. Chipaam i ye'aab' wili naruye'jik k'uhtanik eh cholinik chi riij qaq'orb'al Poqomchi'.